देखव संगवारी हो, हमर खेत म देतका झन टोरइया आहे, निकले ल कहत हंव तभो ले नहीं निकलत हे ईमन। थोड़ा टोरा। अब उकाल के देखे हम तो। तो आज भर कोनो दिन आहे तोर खेत मा। लेवा पहिली बार आहे, टोर लेवा। तो ये देखो, ये हरे सब चनौरी भाजी, एक साग के निकल गए। रोज रोज टकरहा हो गए हो, कह देता हूँ। यही खेत में आता है, यही में। रोज जे टकरहा हो गए हो। हमर यहाँ ना, हमर भाई बहू हर रोज देखन था, सारधा वाले। हाँ। हमार भाई का कहते, जा दीदी, जाओ, मत टोरे के बाद आहे नीतू ह। टोर डरे रहिन त। चल, खाती के आ जाबे। थोड़ा सा। हाँ, कचड़ा के बीच म भी रहिथे, देखव। चनौरी भाजी। हमन क्रिसमस में। क्रिसमस मनात है। आज मैं पथियावा तू। मेरी क्रिसमस, हम सब झन के क्रिसमस। सबके क्रिसमस। एती एहू डहर है, थोड़ा थोड़ा है एती की भाजी है। तो दादी, नानू, अम्मा, नीतू, नीतू के छोटे बहनी, अउ अम्मा, अउ ये हरे देख भैया निखिल, अउ एती मैं ह ये देखव, मैं मेहंदी लगाए हवं, अउ आज होत हे मोरे बर्थडे, अउ मोर चेहरा ला आप मन बाद मा देखा। जय जोहार संगवारी हो, कइसे हव आप मन? बने बने हव ना? आशा करत हंव कि आप मन बहुत बढ़िया होहव, अउ हमू मन बहुत बढ़िया हन। त अभी ना 3 बज के 11 मिनट हो चुके हे। अउ मैं ह ना कंघी करने वाला हवं अभी। हमन ह सुबह आज ही 11 बजे, आज 26 तारीख हे ना, आज 11 बजे हमन ह आए हवन इहां बिकालू। मम्मी भी घर नहीं आएंगे, अम्मा के घर आएंगे। हाँ, अभी तो डैड के घर आए हैं ना। नहीं, डैड के घर नहीं आना, अम्मा के घर। नहीं, चलो अम्मा के घर। तो कल के मैं कंघी करे रहेंव अपन बर्थडे में। अम्मा के घर जाऊंगा, चलो। सागर चोटी बोलथे ना, ये वाले, ऐसे वाले। तो मैं ह वही वाले करवा रहा सागर चोटी। तो देखो कैसे घुंघरालू हो गे बाल ह। हाँ, मत रो बेटा, चल मैं तेरे घूमू ले जाऊंगी। मोला घुंघरालू बाल भी बहुत अच्छा लगथे, वो अच्छा लगथे, थोड़ा से घुंघरालू हो गए तो थोड़ा देर के बाद नॉर्मल हो गए। बाद में बात करूँ, फिर घुमा के लाऊँ। संगवारी हो, अभी पर्स रख लिए हमें। हाँ, ये पर्स के मोला बहुत जरूरत रहिस हे, मतलब थोड़ा से बाहर बाहर निकलबे तो पैसा ला हाथ में धरे रहिबे तो बनथे, नहीं तो लइका मन कब कोन मेर दुकान देख डरिस तो हमसे परेशान करे लगिस। तो चाबी उबी भी रख के निकले लगाए ना, तो चाबी गिर जाही कहिके डर लगाए, तो मैं ये पर्स ला ले आए हूँ। क्या? विंडो बंद करो जल्दी। विंडो तुम बंद करो जल्दी। आप बंद करो ना। मैं छोटा हूँ तो कैसे बंद करूँगा? बात कैसे कर रहे हो चुटुर चुटुर? चटरू, चलो बंद कर, ट्राई तो करके देख। अरे ऐसे बंद नहीं बेटा, चलो साइड हो जाओ, साइड हो जाओ जल्दी जल्दी। तो का बोलथे, जीतू हर ना गाड़ी ला छोड़ के गे हे कान्हा के पास, मतलब मोर देवर के पास। तो दादी भी आए हे ना, बुआ मन के घर यही पास हवे, तो दादी भी आए हे, तो ओला लाए बर गाड़ी ला छोड़ के गे रहिसे। तो अभी फिर जाही गाड़ी पहुँचाए, तो सब्जी उब्जी लाए लगही, थैला लेके नइ गे हे, तो मोला देहे लगही, तो ओखरे सेती जात हूँ, चिंटुओ ला उहें छोड़ के आहूँ, तो फिर इमन बाद में आहीं। ठीक बेटा, चलें? खेलही अपन परदादी के पास, रहि जाथे। चलो चलें, मैं जा रही हूँ। चलो, मैं भी चलता हूँ। चलो बेटा, चलो मम्मी भी, मैं भी चलता हूँ। थोड़ा सा लाइट चालू कर लेता हूँ। चलो मम्मी, अब भी सीधा मैं भी उधर चलता जाके मैं बात करहूँ ना, ओकर सेती पहिली यही मेर थोकन गोठिया लेथ हूँ। का कहत रहेंव मैं? हाँ। चलो। जल्दी याद कर, जल्दी याद कर, जल्दी याद कर। 1 मिनट। हाँ, घर के बूता करना है, है ना। अब तो टाइम हो जाही, देखो 3:30 हो चुके है। तो मैं अभी पानी नहीं भरे हूँ, आए हन तो इतका टाइम के बस कुछ काम नहीं करे हन। खाना तो घर से खा के आ चुके रहे हन, तो अब ओती ले आहूँ, फिर पानी भर के फिर खाना चढ़ाहूँ। तो अभी पता नहीं ओती बर कितना टाइम लगा, बैठे के मन लगही तो बैठ भी सकत हव, और फिर आए के मन लगही तो आ भी सकत हव। फिर वहीं जाके मिलती हूँ। तो अभी सबसे पहिली तो मैं ह बोले रहेंव कि गे रहेंव मैं ह अपन बुआ सास के यहाँ। तो वहाँ से दादी मन जेन हे, उमन ह मेडिकल जात रहें दवाई ले बर, तो उमन चल दिसे। ओकर बाद फिर मैं चिंटू घर आ गे रहे हन। ओखर कुछ देर के बाद म फिर दादी ह यहीं आ गिसे। तो देखो खैले क्या हे चिंटू बर, अउ चिंटू पूरा ओतना सबला खाने वाला हे। तो ये सब म ओला बहुत इंटरेस्ट हे खाए म। तो फिर मैं एती बर चाय बनात हूँ। तो मोर छोटे वाले जेन देवर हे वो भी आए हे साथ में। तो एती बर अब हो गए खाना बनाए के समय, तो मैं खाना चढ़ा दिए हूँ। सब्जी में मैं बनात हूँ दाल और आलू के भुंजिया। तो सूखा वाले भुंजिया बनाहूँ, जेन सबला पसंद हे घर म। ठीक, तो फिर एती बर मैं अपन काम करत हूँ, ओती बर सब अपन काम करत हे। चिंटू ह अपन दादी के साथ बहुत ज़्यादा खेलथे, और जब से देखत हे तब से बस कूदई च बूता हे, ओखर कूद कूद के खेलत हे, ओखर ऊपर म कूदत हे, बिस्तर म कूदत हे, तो ओ हर बहुत खुश हे। तो देखात हँव आप मन ला। दादी हर सोए सोए खेलात हे। चिंटू ह पूरा इतना खेलत हे ना कि पूरा पसनी आ गे हे, तो कपड़ा ला मैं ह निकाले हूँ। और जहाँ खेलल चालू करथे ना अच्छा से, तहाँ पसनी आ जाथे। चलो, एमन ला खेलन देथन, एंजॉय करन देथन, फिर से देखो तो कौन आ रहा है, शेर आ रहा है क्या? बब्बर शेर है, ये देखो। चिंटू बेटा, देखो मम्मी क्या बना रही है, दाल आलू की भुंजिया। तो अभी हो गए खाना खाए के समय। खाना बन गिसे, फिर गरमे गरम निकाल दिए हों। दाल भात गरमे गरम खाबे तो अच्छा लगथे। अउ साथ ही साथ मैं ह पीस दिए हों चटनी। दाल भात के साथ में अभी फर धनिया के चटनी हो जाए तो फिर मज़ा ही आ जाथे। तो फर धनिया के साथ मैं ह टमाटर के चटनी पीस दिए हों। तो चिंटू ला सब चीज़ चाहिए रहिसे, ओला आलू भी पसंद हे, ओला टमाटर के चटनी भी पसंद हे, ओला दाल भी पसंद हे। तो सब ला देखो कैसे खात हे। एखर खवाई ल देख के ना मैं इतना खुश हो गे हों ना कि मोला वीडियो बनाए के मन लग गिसे, तो मैं वीडियो बनाए हँव एखर। पहिली शुरू चम्मच म निकाल के सब्जी ल रखत हे, ओखर बाद चटनी ल रखत हे, ओखर बाद फिर दाल भात के साथ म चम्मच म उठा के ओह खात हे। एक तो अपन हाथ म ज़्यादा खात नइ रहिसे, कुछ दिन हो गए ओह अपन हाथ से खात हे, तो ओह चम्मच म खाहूँ कहिथे, तो ओला मैं सान के दे देथँव कटोरा म। ओखर बाद फिर थोड़ा बहुत गिराथे अउ खाथे भी। तो चलो, कम से कम अपन हाथ म खाथे, यही बात के मोला खुशी हे। अपन हाथ म खाथे तो लइका मन के पेट भरथे कहिथे। तो देखो कतना मस्त खात हे। अउ कुछू सब्जी, कई ठो सब्जी में खाय ल नहीं करय, बाकी ना ये दिन सूखा आलू हे ना, चिंटू ल बहुत ज़्यादा पसंद हे। तो देखो, अपन बुआ दादी अउ अपन बड़े चाचू के साथ म बैठे हे खाना खाए। इमन खा लिही, ओखर बाद फिर हमन बैठबो। दादी ह ए घर के तारीफ करत हे, बोलत हे, "मस्त अच्छा डिजाइन से बने हे घर ह," कहत हे। ओकर कहे के मतलब बढ़िया एक ठो किचन भी हे, कमरा भी हे अउ लेट बाथ अटैच्ड हे। बस यही ओकर कहे के मतलब रहिसे। अउ हाँ, सही बात हे, बहुत अच्छा हे घर ह। त दाई मन चल दिन खा पी के घर, बुआ मन घर, अउ हमन अब हम तीनों माय पिल्ला जी। चिंटू खात हे, एल परोसा दे दिए, परोसा अउ आज कुछ ज्यादा खावत हे टमाटर की चटनी में बेटा चिंटू? स्टाइल से खात हे भैया। चटनी ले लेके और सुसवा सुसवा के खात हे, देखा, देखा थे खरे सब्जी में आलू। हाँ, चलो, चलो। निकाल के। अरे वाह, दे चलो।